Kandida prezidansyel Parti Lazistis Sosyal ek Demokrasi, lo son kote, in dir ki se sa kandida ki annan sa kalite ki demande pour diriz en pei ki merit ranport sa eleksyon. Madanm Alexia Amesbury i premye kandida prezidansyel fanm Sesel. Son kandida vis-prezidan i Msye Roy Fonseka. Madanm Amesbury in dir ki Seselwa i devret kapab fer en bon swa. Sa dimoun ki annan kalite leadership, li menm li ki merit ganny swazir pour vin prezidan. Si i en madanm, i bon. Si i en msye, i bon. Pour mwan, sa ki enportan se son bann kalite e son kalifikasyon pour li ganny elekte dan bwat vote, pour li konmans son manda dan bwat vote. Se sa ki enportan pour mwan konman en kandida dan sa eleksyon prezidansyel. Mon krwar ozordi zour, gouvernman ozordi dan lizye pep Seselwa in perdi kredibilite. E sanmenm sa kalite ki pep Seselwa pe rod plis dan zot prosen gouvernman. En gouvernman ki kredib, en gouvernman ki ler i donn zot en parol, i pa pou kase sa parol. Si en gouvernman, oubyen en lider en gouvernman, i dir ek Seselwa, "Mon pou met larzan dan ou pos", apre larzan pa ganny mete dan pos Seselwa, savedir sa gouvernman ek sa lider in let pep Seselwa down. E sanmenm sa ki pep Seselwa in fatige avek. Zot in fatige ganny let down par en gouvernman ki nepli kredib dan zot lizye. Mon manifesto i premyerman pour met pep Seselwa premye dan son pei. Se pour sa rezon ki mwan mon apel mon manifesto "The Seychellois is Supreme". Seselwa i souveren. E mon egalman dir dan mon manifesto ki mon pli gran resours, mon napa larzan, me pli gran resours nou pei se nou bann sitwayen. E sa bann sitwayen menm ki mon pe depan lo zot pour nou ansanm anmenn sa sanzman.